Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Makanan tradisional. Asli, tanpa bahan pengawet. Tahu. Ya. Kali ini pacar. Aduh, dia lagu masuk ke YouTube gitu. Ini, ini kau telah dengar tuh, Ji? Hah? Ada kabar tuh. Yang sepeda ada mat, ada jom tuh. Wah, ada nih. Kamu yang Julia, cuma lagi masak. Bahasa bukan api, bukan api. Nanom de nanom, nanom de nanom de, mode nanom. Nah. Ya, video. Apa? Hah? Akhil. Ini mode juga. Ya, Pak? Ini mode. Tidak. Tetap rasa jadi, rasa jadi. Masih kaya. Masuk. Lupa beli lupa. Nih, mangkuk. Mana itu? Kata malas. Ini dia cuma seperti ini. Hanya kita membuat kok. Sekali kamu nonton. Hanya menderita orang. Iya, benar, benar. Itu di kepala panjang, di kepala panjang. Nah, guys, untuk pupuk, guys. Apa? Dah ada, Wan? Berangkatlah. Lah turun tu je. Aduh, turun je. Kami ambil motor tu je. Turun. Tidur mengkulung besapu cepot, besapu cepot. Itu perumahan, perumahan minggu jantung.